Salaha khulaina la. Salaha sarwana shewi. Kura arnamu. Kushul bare. Kura zorum pe aman, da suime waqta ta khwa chesh keri. WC niyasi. Kura har ABCD bosh pore. Bo agar yaka, karash we tara pau min, agar ij dun, bkhla bra min wem makaru sahibu. Ai be wijdan. Ji ambaro daru mare. De bawarl bo pesa min zorum pe aman yak u duj nia, ranga blo pe we suhoti. Kura pantolechim nia ene pura panna ke jarwe dai chesh keru. Ha? Wil pashokne pubjire. Bash khla kero hoshul pshowe. Kura kho nia mashgmana ta hoshim showe, yawan markaz u infejari. Ane kushesh. Ane kushe. Yakhulu apash to ta shaka. Hoshul pshowe. Kura hoshim mashowe, labe. Hoshul pshowe to taqna pe ane yeri yeri. Kame ine? Tamam. Kura sersh mala taza tushkna. Tamam.